Jadi nyang keuh nyan mandum, Teungku Guha. Gadôh lah GAM. Karena terbentuk TNA nyan. Nyang meugadôh tu? Hai gadôh keudroe jih, karena TNA keupeulom angkatan. Sedangkan nyang lôn teupeue GAM nyan, nyan Soeharto nyang boh nan. Kiban na Soeharto nyang boh nan, cit nyoe terangkan bak kamoe lé. Mangat sejarah nyoe kan tepat. Apa nyang lôn teupeue perjuangan nyoe, hana GAM nyoe, hana AM. GAM. Iya, kan lôn terangkan bunoe. Yang dipeugét lé Soeharto nyan, yang dipeugét lé Soeharto nyan GPK. Karena ayah lôn terlibat ata nyan di drop. Nyang lôn teupeue lôn nyan GPK. Nyang lôn teupeue GAM nyan diklaim lé Soeharto nyan di Aceh nyan GAM, bukan AM. Klaim AM berarti Aceh Merdeka kan. Sedangkan Teungku Muhammad Hasan di Tiro geupeurjuangkan nyan berdasarkan Aceh Merdeka, bukan Gerakan Aceh Merdeka. Berarti pemahaman droe ngon pemahaman lôn beda. Nyang peugét nyan kon Soeharto, tapi Malik Mahmud nyang tamah G nyan. Dan A nyan tamah lé Mahmud cit. Karena teuntara dalam jih ka AGAM, GAM phon nyang peugét cit. Soeharto, nyang peugét lé Soeharto nyan GPK. Gerakan Pengacau Keamanan. Nah, kita nyan tapi awak nyan kaphé ya. Elok ah. Jadi nyang keupeue tapeudebat lom jih, hana peue tapeudebat lé karena ata nyan cit hana lé, ka bubar kan. Hana bubar. Buku nyan peue dah, peue dah peujak. Nyan tepat. Nyan jih. Oh, meunyoe nyang ureueng-ureueng Aceh ingin berpolitik, jak aju. Geutanyoe kan hana masalah ngon geutanyoe. Betul, betul, betul. Kan talakée doa singoh meunyoe ka meubeudôh, bék meukaleueng, bék meukaleueng dengan ureueng nyang peubeudôh, ka meunan Yasin. Oh, gata-gata ingin berpolitik di dalam politik, di dalam partai, silakan, jak aju. Ha, mungkin-mungkin singoh jih kamoe lakée bak awak droeneuh. Toh bak kamoe bacut. Ha, meunan kan? Jadi nalah peunan jih untuk aneuk-aneuk, aneuk-aneuk asoe pruet meunan lah rasa jih. Ka meunan jih. Ha, nyang tapi talakée doa bék singoh meukaleueng ngon geutanyoe. Meunyoe meukaleueng ngon geutanyoe berarti terjadilah Perang Cumbok yang kedua. Nyan harus tasadari geutanyoe. Pasti meukaleueng, ha, mungkin meukaleueng. Banjarau, peugah keunan bui, dan nyan dapur jua nyang ha. Kumpul orang. Bukan cemburu, mana cemburu. Tapi bangku. Gimana Yasin? Nyang ka beutôi nyan. Jadi bacut lôn beuklarifikasi beu kan. Lagée nyang geupeusampoe lé Teungku Bang Alah, riwayat dalam sejarah memang lagée nyan. Jadi na tujoh boh nan nyang iboh nan lé Soeharto di era 80-an. Nyan lôn kalon bak buku sejarah. Tujoh boh nan. Jadi watée geudeklarasi pertama nan adalah AM. Nah, ke? Angkat AAM nan dia. Atau AM. Angkatan Aceh Merdeka. Nah, AM bah. Aceh Merdeka. Tetapi lagi yang tercium oleh deklarasi 76 nyoe kan ka tercium tentang keberadaan Aceh Merdeka nyoe, sehingga pemerintah Soeharto melalui TNI diupayakan supaya nama nyoe beredam, bék na rayeuk. Maka diboh nan laén. Nyan ka? Diboh nan deungon nan gerombolan. Ya, na nan Islam macam-macam lah. Na Islam fundamentalis nyang geupeugah lé Teungku Hasan ka? GIF, Gerakan Islam Fundamentalis. Na nyang diboh nan lom watée nyan di era 80-an nyan. Dan diboh nan deungon, dipopulerkan oleh media lokal dan internasional, nan GAM. Nyan GAM, kan? Gerakan. Ya. Jadi, oleh nyan, karena nyan cukup meusyhur nama GAM bih, maka diboh nan laén, dirubah lom. GPK, di GPK HT. Ha, kan? Gerombolan Hasan Tiro. Ha, kan? Oleh nyan diboh nan lom Gerakan Pengacau Keamanan, kan? Ya, akhé buet berubah nyang nama lengkap jih jeuet lom kepada GAM. Nyan. Jadi, adalah nyoe dipopuler oleh media massa lokal dan nasional. Nah, sebut nan GAM. Sehingga ibarat ureueng, ureueng pajoh ranub. Sampai keu pajoh ranub nyoe, gusi-gusi gobnyan ka mirah, di pihak peutinggi Aceh Merdeka sendiri hana pernah geubantah. Nyoe lagée meutuléh nyan lôn peugah. Betul, betul. Hana pernah geubantah. Nya, ka keu GAM jeuet keu GAM, sehingga ka membudayakan, nya, nama. Jadi, ka sehingga berpuncak pada la 90-an. Watée thon 90, sampai thon 91, thon 99 nyoe kan ka gejolak kembali yang paling hebat, sehingga ka dikuasai daerah-daerah oleh GAM. Ya, tetap GAM. Ha, sedangkan di luwa, tetap ateueh nama ASNLF. Meunyoe awai geukheun NELFAS. Na nama NELFAS, kan? Alah mubalek boh nan ASNLF. Jadi, nyoe alat perjuangan GAM deh di forum internasional, kan? AM, ha, alat perjuangan Aceh Merdeka di sini nyan, nama jih nyan. ASNLF. Jadi, kronologis watée jeda kemanusiaan nyan nyang dipeugét di Kuala Tripa thon 2000. Jadi, Zaini Abdullah sebagai Menteri Luar Negeri mendapat mandat mewakili GAM untuk peugét perundingan di sinan. Nyan nyang geukheun deungon jeda kemanusiaan. Nyan, nyan di sinan menurut lôn baca saboh keukeliruan nyang geuterjemahkan oleh Doktor Yusra Habib dan kawan-kawan. Nyan kan, watée disorong oleh HDC, watée na rapat di luwa nanggroe di Jepang, keuneuk dihôi, dihôi dua boh, GAM ngon MP GAM ihôi. Ya, nyoe teuh nyang harôh jak bak runding seulanjut jih. Maka dipeugah dua boh, dua boh, man dua boh delegasi na jak. Jadi, geukheun lé Parti Doktor, oh, Parti Malik Mahmud, parti keulompok nyoe. Nyoe meunyoe dijak awak reudéh kakeuh awak jih mantong, awak MP kakeuh urusan awak MP. Meunyoe kamoe jak kakeuh kamoe jak. Jadi dicok kesimpulan lé Henry Dunant Center, meunyoe meunan nyang mendapat untuk mewakili rundingan adalah nyoe awak GAM nyoe. Nyan kan? Nah, maka hana trép óh lheueh nyan kan ka kejadian timbak empat di Kuala Lumpur Teungku, Sekjen MP GAM. Nyan riwayat jih lagèe nyan kan. Jadi, ateueh nama GAM nyan keuh sinan phôn. Jadi, watèe dijok surat lé peureukeukon, surat dalam undangan jak keudéh u Helsinki, baru bingong ureueng nyoe, dua boh nama, saboh ateueh nama GAM, saboh daripada peureukeukon MP. MP GAM. Jadi, cok GAM. Nyan, cok GAM. Karena awak nyoe lebih berkuasa di dalam, kan? Nah, cok GAM. Nyan keuh di sinan. Oh, menurut geupeugah lam buku nyan, nyoe saboh harus tasadari lé geutanyoe saboh kekeliruan. Jih pada dasar thôn 80-an meunoe nyang dipeugét lé Soeharto. Nyan ban, ya. Nyan. Tapi bak 2002, nyoe bak 2002 kejadian, nyang rapat di Stavanger. Nyan, geupeugét rapat laju, rapat sigom donya. Rapat sigom donya buleuen Juli nyan di Stavanger, kan? Di Stavanger nyan, daerah peue, daerah peue, Stavanger, Irlandia, kan? Jadi, perwakilan Aceh, GAM-GAM mandum nyang na di Amerika, di Australia, di Eropah, termasuk di Malaysia, Asia, termasuk na perwakilan dari dalam nanggroe. Hadir keunan dalam rapat sigom donya nyan melahirkan 13 boh poin. Di antara jih lhèe boh tapeugah laju, yaitu perubahan nama daripada GAM kepada TNA. Nyan kan, alat-alat nyan peue, alat perjuangan GAM, yaitu dari GAM kepada TNA, Tentara Negara Aceh. Nyan di sinan disebut. Lahé jih thôn 2002 nyan. Nyan, óh lheueh nyan peue, pengangkatan nyang kedua, Perdana Menteri Malik Mahmud. Ha, Perdana Menteri Aceh Merdeka, Malik Mahmud dan Doktor Zaini Abdullah sebagai Menteri Luar Negeri. Merangkap gobnyan Menteri Kesehatan GAM kan? Nyan, watèe nyan. Jadi nyan. Seulanjut jih, peue kheun saboh treuk pembubaran ateueh nama karena ASNLF nyoe organisasi, nyoe geurubah nama. Nyan keuh meunyoe di luwa geuboh nan peue keuh nyang takheun meunoe, TNA lah. Ya. Wadah perjuangan GAM meunoe geurubah. Nyan keuh. Jadi PNAD hai. Nyan geupeuék taraf, geupeuék tingkat. Artinya meunyoe organisasi nyan geupeugah lé lam terjemah di sinan, lam musyawarat. Dua uroe musyawarah nyan, rapat sigom donya nyan. Nyan, akhé buet peue menjadi PNA. Ha, Pemerintah Negara Aceh. Ya, PNA. Trok barosa thôn 2020, geutamah deh lé Yusra Darussalam. Ya, pada dasar jih PNA. Nyan meunan keuh. Jadi, kakeuh nyan thôn 2002 nyan, óh lheueh nyan ka rapat keudéh di Helsinki bak buleuen, 2005. Dalam 2005 nyan, di sinan keuh sebagai utusan daripada GAM, pemerintah Aceh, Pemerintah Negara Aceh nyoe sebenarnya na wadah resmi. Wadah nyang legal geupeugah, institusi nyang legal, hana geugunakan atra nyan. Nyan, sehingga hari pertama nyang na taeu di-ék bendera ateueh bak meja perundingan di ateueh tanyoe deuh takalon. Nah, untuk selanjut jih hana. Jadi watèe dihôi nyan, peue dikheun lé Martti Ahtisaari? Jadi trok delegasi dari Aceh jak keudéh. Dikheun, nah, tuan-tuan, ureueng droen ka trok keunoe. Nyan. Pakriban, peue ka siap untuk tanyoe berunding? Siap, kheun. Kamoe khusus nyoe ateueh nama pesan daripada bansa Aceh. Sama geujaweueb, man limong ureueng nyoe delegasi sama jawaban. Watèe nyan keuh itulak. Meunyoe nyan tujuan droeneuh, jauh-jauh hari hana peue neujak keunoe kheun. Tujuan, hasrat ureueng nyoe beu ipeugah referendum lah, jajak pendapat lagèe Timtim kan. Nyan, jadi meunyoe nyan jeuet. Jak keunoe harus bahas di bawah payong hukum NKRI kheun. Nyan keuh. Ya, beutôi. Meunan dikheun, nyan diteukon. Ilôn teupeue nyang peugah trang that nyan, lheueh kubaca buku geupeutrang lom lé nyoe Farhan Hamid, Doktor Farhan Hamid, ureueng Samalanga na, kan wakil anggota, wakil ketua MPR kan, keubeutulan na hadir keudéh kan. Bak PAN déh, kan, ketua dari PAN kan, Partai PAN Amanat Nasional. Jadi, watèe geuwoe keunan u Sigli geuceurita di peukara nyan. Jadi, ureueng delegasi geutanyoe diteukon bak meja kheun. Diteukon bak meja perundingan. Nyan dikheun kan? Oh ma, nyan. Jadi, akhé buet, cok di kata sepakat. Biji peue ya? Biji lé dua boh ikheun, kan? Cok ju nyang panyang. Peue kacok? Nyang panyang, nyang panyang ikheun, nyang panyang. Nyang keu nyang utuh. Ikheun pangkai pokok jih dah panyang. Ikheun nyang keu jangan besi bloe, ikheun pangkai mahai bloe. Dah ubi je, dah tuai je, pokoknya mahai pangkai. Hai, mudok ku cuco, nanti mudok pedih pulang. Ya, nak peugah. Ya, ya. Ikheun besi ikheun nanti mudok pedih ikheun. Jadi meunan lah sejarah jih kan, Yasin, ha? Sejarah nyan, kan? Ai dah pikir lé sejarah nyoe. Sejarah kiban lé pun tareulôh deh 20 thôn ka sejarah nyan. Tapi jih sejarah paling bodoh deh 20 thôn ka. Hana prang-prang nyan deh 20 thôn ka. Droeneuh kan, Gio, droeneuh kan nijak bak Israel, peubloe ju nanggroe, nanggroe Aceh. Oh, boh Israel. Aceh nyoe sama Israel di baju tahu. Aku nak peugah Israel. Nijak keudéh ni, ya, cok Israel dah. Hana urusan peue ngon Arab nyan? Urusan ngon Arab. Nyang na yue jak wajib Arab deh. Kan ni bulo. Bacut dari lôn, bacut, bacut dari lôn. Sebab bagi lôn, Aceh ka merdeka. Aceh ka lam jaroe, man tapleueh hana teuh. Iban merdeka Aceh. Ya, lanjutkan, lanjutkan. Cerita ju, bek kamoe cerita. Nyan lagak, nyan lagak Bang Khairul. Sip lah, Bang Khairul. Hai, Aceh ka lam jaroe tanyoe maséng-maséng. Man tapleueh hana teuh. Ka ipulang bak tanyoe nah. Nyoe Aceh ka lôn pulang bak droe maséng-maséng. Ha, cara pleueh maséng-maséng bak droe. Cara teumanya nah. Nyoe ayah ulôn ilong. Ilong apa? Golom tapleuh dan cucuk nyan kan, golom tapleuh bacut-bacut kan, kai cucuk ada lain lom. Kiban tapleuh nyoe. Ya golom tapleuh dah baru mana dengan imam blah aku di Borsa, nyoe wakil kam cacut lom ino 60 tepuk lé. Kai pakam lé, kai pakam lé pimpinan Jawa nyoe pakam lé ju. Hana salah kau jak Jawa pakam lé. Hai, meunoe bet. Bet apa salah, salah Jawa. Ya, kan? Yang salah mah. Jawa ramai that ureueng makaji. Ramai that ureueng Jawa makaji yang tiupeue lé dalam dunia. Nyang keu nyan salah tanyoe. Kiban beda salah man tanyoe ti mulai juta ro ke ureueng nyoe. Nyang keu bajeueng lé bajeueng mandum. Ureueng Aceh. Bukan, mesti Aceh ka merdeka. Kiban merdeka lé, pun peugah merdeka. Kau dah peugah lé nyoe mesti. Nyoe mesti dah peugah lé. Nak peugah merdeka kiban lé peue? Merdeka keu lamin. Sedangkan ureueng Aceh nyoe si lamin mandum ureueng Aceh. Si lamin. Bukan. Punya tambah merdeka ureueng Tiro. Pura, pura tujuan merdeka ron. Tiro ureueng nan dum bang payah dah juk lumo. Ya, tambah merdeka ureueng nan dum. 12 boh lumo ureueng merdeka Tiro ureueng. Ini tambah merdeka apa ita ro kali 12 boh lumo. Pak lumo dah cok. Kiban dah cok. Hasil alam tak lé dia. Pane jimblieng lumo aja dum boh na. Anak tengah hasil alam. Anak ribu yang ngemu punya merdeka ureueng. Keupeue lumo merdeka, keupeue lumo keunan merdeka? Hai dari lamin, rubah tateuh ureueng dari lamin keu merdeka, nyan harôh na meunyoe Arab unta. Nyoe beutôi, beutôi dah unta. Ah, bukan, merdeka pura tujuan jih keupeue? Keumajuan nanggroe, na droe keumajuan nanggroe? Ilôn nanggroe kok dum ho lujak abang, peue dah peugah nanggroe. Nyang keu nyan, nanggroe kok kiban peugah maju. Jipeugah bangunan nyang raya-raya. Nyang salah sit, keupeue bangunan raya-raya? Kiban salah sit. Keupeue raya-raya that bangunan ureueng Aceh? Nyang magam dalam bangunan. Ideh bangunan raya-raya kan magam ureueng dalam bangunan raya-raya. Bebas magam peraturan. Nyoe hai bukan, bukan kim. Negara maju, nah, tu negara maju. Hai, tak tahu. Kini ke negara-negara lain maju. Berarti magam bebas. Bina negara lain yang di kaji memang dorong. Hai, beutôi bukan? Ya, ini negara maju, yang peraturan nyoe memang magam orang kata je. Asai, nunggu-nunggu je. Asai nak bayu. Hai, negara maju. Bukan orang mana? Hai, kurai pun maju yang Cina, Cina berarti. Ilong punya negara maju lujak, negara gasing lujak. Bukan, negara pun menentu. Negara pun aja. Ilong Kamerun lujak. Ka Kamerun pura-pura kekayaan awak nyan. Ana, gaté udah kayak Pak Bengka tu, ita-ita belum hom tu gaté. Ke pura kekayaan awak nyan. Ya, kekayaan Pak pura kekayaan awak nyan. Pura kekayaan. Tingkat muka hitam. Ah, Liu. Tingkat muka ka hitam pulang debu. Ah, betul, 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 betul. Ya, bukan. Ini kan ada tak urang kan, oh, kerti-kerti halo-halo, dia ada tak urang ke kau urang. Pakai nama Rahli. Betul juga. Oh, ya, lagi, orang bekas film. Alah, nyan, na geu mangat si bacut dah khim-khim. Nyoe dekat. Bukan, enggak betul. Negara itu ya, negara merdeka, negara ke maju. Hai, pane na maju. Kamerun kan negara merdeka, bang. Awak nyan di Piala Dunia na aja. Cuman awak nyan memang mata peng awak nyan lebeh raya. Awak nyan ni nol peng di. Nol nyang tapeugah peng mata baru, peng roh dia, peng Aceh. Tenang, kita tapeugah peng, kita peugah ulu mu, kan roja galak-galak tanyoe. Kiban tapeugah tanyoe? Pane ibi peugah bak tanyoe? Nah. Oh, dia saran dari masyarakat. Berarti ya, tanyoe deungö saran droe, saran ma droe nyang ideungö gubernur. Man. Oh, you buat kerja, kan? Sampai, mana Muji? Okey, mana Muji? Yo. Bang, kiban cit negara merdeka mana peugah? Mana dah tengok, dia dah fikir ke merdeka. Merdeka dah tengok, tengok lid merdeka, ke lid pun lah. Lagèe ureueng eh, langèt na meurika rukét. Tataoh tan, tengok ka mungkin meurika tapoh maté, keu ureueng poh gob. Bukan, nyoe Abang Mesir dah peugah, nyoe Abang Mesir dah peugah kan? Ha. Contoh, bagi peugah contoh. Lagèe negara Malaysia, lam saboh negara awak nyan jipeugah suku lhèe boh. Kiban model lagèe nyan. Menyoe negara Malaysia mana bang? Negara Malaysia termasuk maju ya dia ya. Kan keupeu drive maju awak nyan neupeugah. Awak nyan sistem negara awak nyan that lebeh betul. Awak nyan memang kan jajahan jajah Inggris, tapi aset negara awak nyan hana hubungan lé ngön Inggris, tapi menyoe Indonesia nyoe memang jajahan Belanda, tapi aset Belanda dum di Indonesia. Minyeuk Malaysia, sawit that nyang le ipula, le penghasilan minyeuk awak nyan. Keu nyan masalah jih, bang. Itu mata peng ubit maka ji kasihan tu. Mata peng hana yum maka ubit tu. Kiban mata peng ah. Dia ada yang mana dukan apa dia? Tengok dia dekat sini dukan. Gara-gara mata peng yum tengok ubit. Gaji tengok dia jak u luwa. Jinoe, jinoe kat gaji ada. Jinoe kupeugah bak lôn beuh. Ka. Aceh Utara peue na. Migas kan. Eh, dia, na rupiah na di nan. Lupa na rupiah kan. Selama na rupiah Aceh Timur peue na minyeuk. Ka. Ah, rupiah sih. Ka. Aceh kamai kan buka? Aceh Selatan geu di bagian mu. Ka. Sigli peue na. Perkebunan. Oh, awalun le. Sama sih. Nebukiron me. Nebukiron me. Dari ujông ngön keu ujông. Badan izin, Bro. Nyang tunoh-tunoh tengah Jawa. Assalamualaikum. Salam. Rende bukan aku, dia jadi ni lepu. Bukan. Bukan ya, tanya dah. Em Dalmo, em Dalmo sana. Cukup pedih jadi, cukup pedih. Negara merdeka lu mau benar. Aku benar dah peugah barta. Ada belum merdeka lami ngön Dalmo. Nyang geuban, Hasyim, sidroe gol pol nyoe. Hai kon, bang, deungö lé bukai. Sejarah baru mandum ék gantoe nyoe. Ilong meunoe, bang. Ilong meunoe, bang. Mandum ék payun. Oke lah, Hasyim, terima kasih beuh, lôn lakèe idin lah beuh. Hai Hasyim, Assalamualaikum. Long kupeugah meunoe, long cara, long kan istilah jih, long selama 20 thôn nyoe kan. Belentong, deungö lé kupeugah selama 20 thôn lé kupeugah. Selama 20 thôn, oh, merdeka hana peucam. Dua hana, tapeugah singoh ka geuda. Nyang tapeugah nyan kon mandum nyang masalah merdeka. Kon mandum, jikon dari jameun, jameun jikon ada tapeugah. Kesimpulannya, Buet jih peugah nyang nyoe, duna ben peugah nyang kon. Apa?